ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ସତ୍ୟ ଦାସ। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ ସତ କହିଲେ ସତ୍ୟ ଦାସ। ଆପଣ ଗୁଟେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦଉନ୍, ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରିଦଉନ୍, କମେଣ୍ଟଟେ କରିଦଉନ୍ ଆର୍ ବେଲ୍‌କେ ଟିକେ ଛିଁ ଦଉନ୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜି ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ କଥାଟେ କହୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆମର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ପାଖେ ଗୁଟେ ଛୁଟିଆ ରେଲ୍ ଷ୍ଟେସନଟେ ଅଛେ, ଆର୍ ସେ ରେଲ୍ ଷ୍ଟେସନରେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଟେ ଦୌଡ଼ି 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 ପହଞ୍ଚିଲେ ତାଙ୍କର ଟ୍ରେନକେ ଧରବାର୍ ଲାଗି। ହେଲେ ସେ ଟ୍ରେନଟା ଆଜ୍ଞା ଛାଡ଼ି ଦେଲା ଆର୍ ଇଏ ଷ୍ଟେସନରେ ପହଞ୍ଚିଲେ, ମାନେ ଟ୍ରେନକେ ଧରି ନାଇଁ ପାରଲେ। ପଚରା ଉଚରା କଲେ ଯେ କେନ୍ତା କର୍ମା, କାଣା କର୍ମା, କେନ୍ତି ଯାଏସି, କାଣା କରସି ବୋଲିକିରି ବିଚାର କଲା ବେଳକେ ସେ ଦେଖଲେ ଯେ 3 ଘଣ୍ଟା ଉତାରୁ ଆର୍ ଗୁଟେ ଟ୍ରେନ୍ ଅଛେ। ସେ ଦେଖଲେ, ଏନ୍ତା କେନ୍ ଗୁଟେ ବ୍ୟକ୍ତିଟେ ମତେ ଯଦି ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ କର୍ତା, ମୁଇଁ ଟିକେ ଇନେ ଯେହେତୁ ଉସିନ୍ଦ୍ରା ହେଇଛେ, 2-3 ଘଣ୍ଟା ଶୁଇତି, ଆର୍ ଟ୍ରେନ୍ ଆଇବାର ଆଗରୁ ମତେ ଉଠେଇ ଦେତା ବଏଲେ ଭଲ ହେତା ବୋଲି ଯେ ଖୁଜା ଖୁଜି କଲାକେ ଦେଖଲେ ଗୁଟେ ବାରିକଟେ, ଭଣାରୀଟେ ସେନେ ବୁଲୁଛେ। ତାକେ ଡାକଲେ ବଏଲେ, "ହଏ ହୋ ଭାଇ, ଟିକେ ଶୁନ ତ। ମୁଇଁ ଉସିନ୍ଦ୍ରା ହେଇଛେ ଭାଇ, କେତେ କେତେ କାମ ପଡ଼ିଥିଲା ମୋର, କାଲି ଗୁଟେ ଏନ୍ତା କାମଟେ ଲାଗିଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ପୁରା ଉସିନ୍ଦ୍ରା ହେଇଛେ, ଆର୍ ନାଇଁ ଶୁଇଲେ ନାଇଁ ଚଲେ। ମୋର୍ 3 ଘଣ୍ଟା ଉତାରୁ ଟ୍ରେନ୍ ଅଛେ, ଶୁଉଛେଁ ଟିକେ, ମତେ ଟିକେ ଉଠେଇ ଦେବ। ଧର, 20 ଟଙ୍କା ଧର, ତୁମେ ଜଲଖିଆ ଜୁଲଖି ଚାହା ଚୁଇ ଖାଇବ।" ଆନନ୍ଦରେ ଖୁସିରେ ସେ ବାରିକ ତାଙ୍କନୁ 20 ଟଙ୍କା ଧରଲା, ବଇଲା, "ଯାହ, ଆଜି ମତେ 20 ଟଙ୍କା ମିଲଲା, ପହଲା ପହଲା ବିନା କାମରେ ଏଇଟା ମତେ ବଇନି ହେଇଗଲା," ବଇଲା। ଯେତେବେଲେ ସେ ବ୍ୟକ୍ତିଟା ଶୁଇ ପଡ଼ିଛନ୍, ପୁରା ଏକଦମ ନିଘୋଡ଼ ନିଦ୍ରାରେ ଶୁଇ ପଡ଼ଲା ବେଳକେ ସେ ବାରିକ ଦେଖଲା, ଲୋକର ମୁଡ଼େ କେତେ ନି କେତେ ବାଲ, କେତେ ନି କେତେ ଦାଢ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ତ 20 ଟଙ୍କା ହେନ୍ତି ତାନୁ ଖାଇଲେ ଏଇଟା ଧର୍ମ ମତେ ନାଇଁ ସହେ। ତାର ଯନ୍ତ୍ରପାତି ସବୁ ବାହାର କଲା, ଖୁରା ଖୁରି ବାହାର କରିକିରି ତାର ଦାଢ଼ିକେ ପହଲା କାଟିଦେଲା। ଦାଢ଼ିକେ କାଟି ସାରଲା ପରେ ବାଜୁନ ବାଜୁନ ତାର ମୁଡ଼େ ଗୁଟେ ପଗଡ଼ିଟେ ଥିଲା, ସେ ପଗଡ଼ିରେ ହାତ ବାଜିଗଲା, ପଗଡ଼ି ଖୁଲିଗଲା। ଇଏ ବାହ, କେତେ ନି କେତେ ଏକଦମ ଜଙ୍ଗଲ ବାଗିର ବାଲ ଅଛେ ମୁଡ଼େ। ତାହାରୁ ଏଥର ସେ କାଁ କଲା, ଖୁରା ବାହାର କରିକିରି ତାର ବାଲ ସବୁକେ ବି କାଟିଦେଲା। କାଟି କୁଟା ସାରଲା ଉତାରୁ ଯେତେବେଲେ ସେ ଟ୍ରେନ୍ ଆସବାର ସମୟ ହେଇଗଲା, ଟ୍ରେନ୍ ଆସବାର ଲାଗି ଯେନ୍ ବେଲ୍‌ଟେ ବାଜସି, 5 ମିନିଟିଆ ବେଲ୍, ସେଥିର୍ ସେ ଗଲା, "ଆଜ୍ଞା, ଉଠୁନ୍, ଉଠୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଟ୍ରେନ୍ ଆସବାର ସମୟ ହେଇଗଲାନ।" ତାହାରୁ ଝଟପଟ ସେ ଲୋକଟା ସେନୁ ଉଠିକି ଯାଇକି ଟିକେ ବାଥରୁମକେ ଯାଇକି ମୁହଁ ଟିକେ ଯେତେବେଳେ ସେନ ଧୁଇଛେ, ଦର୍ପଣ ସାମ୍ନାରେ ଦେଖିଦେଲା, "ଖୁ, ହେଁ, ମୂଢ଼ ମୂର୍ଖ ବାରିକ, 20 ଟଙ୍କା ମୁଇଁ ତତେ ଦେଲି ମତେ ଉଠେଇ ଦେବୁ ବୋଲିକିରି, ଚୁଠା ମତେ ନା ଉଠେଇକିରି ଦୁସରା କାହାକେ ଉଠେଇ ଦେଲା।" ଯାଇକିରି ଫେର୍ ଶୋଇ ପଡ଼ଲା ଆଜ୍ଞା।